Ungta prcham raan Kchiir Laaika va Nowlam Knowl maa 17. Maa 1. Ungta naanni Mukpu Rinpu hin tlai adon in pha thu, sil don, kelram don, klim kbi pum mata kiyeng kkhoi lua naanni adu don in ro ni me, mleija ava lua Mukpu Rinpu ngim dok dersa. Malam 2. Ungta Mukpu Rinpu dopiik sa akhu paam thu ni snu jop sel jo pau rina kuida trak mnong tlo da naan Mukpu Rinpu angi nu tla mii am bi. Malam 3. Ungu mii ava khut dosak tlo Rinpu rek lu abuk sora lam lele tha chat da mata nei e ro ni me dinu dothe kol tun ki kni le tha ungu bursi rek lu abuk sora. Malam 4. Ungta kthe naanni arya in pi audil thangva naanni ktip pi adusu tham raan ungu mma ngi anto khat ti klom kurthut bi mata Israel nau rek thungi tipder kurhui nong mma ngi klom kurthut bi. Malam 5. Snu don psel don anto trak mnong tlo mii a naanni khu paltong sungkom dun a thip thup da lung nge dedin joraan. Malam 6. Ava mlei thung va milai kni mata milai kdum mo anto pi dida sakhi mpi bi adu e joraan pdainu milai khadat ti sakhi kpi mkurthut bi adu e jo in ro ni me. Malam 7. Ungu sakhi kpi mii rek ki rukri thu do e joraan audil rongi mii mkheng ngi do delra. Anto naanni anto naan thungki trak ma ro mii a pdong naan di. Malam 8. Ungta naan thungi akhu paam in thu sumdar urlou mii kinrit le kinrit ma alaki jai la dok da mii ki e jong mlei thu pau thuk da lusang kur oi ungu kpersa rem kurthut leiji duptut psan man ma am lung bi pau trum thimpu mii rek le mpha othungki kuktrial mii rek hin pau kel inti don le mmaanni pau trut ra akthe piik srang in. Audil li Mukpu, Mukpu do ksol ra mun thu naan pau trut dil troji naanni tlo naan di. Mmaan do trat dil troji ado tlot naraan tu asut dei chaan. Malam 11. Mmaanni ado tpersel in dil troji ungu pau trum in dil troji naanni ado tlot raan lusang ngi dop trum dok pau lek da sluk sleng ngi dop trut in ro ni me. Malam 12. Ungta naan kumi khat ti plung thu titi tada sora naan Mukpu Rinpu angi ripda dol klou thimpu rek pau trum mata kuktrial mii rek pau trut mlek daat bi anto lu mii a kdiau ra Israel thung ngi trak ma ngi mdo thul raan. Malam 13. Ungu mii mkheng ngi arya don le mpoi bin in tlo kurnowl ni me. Krung khat pau trum. Malam 14. Ungta naanni Mukpu Rinpu dopiik sa paam athlun in pha thu naan pha chdok da mthung ngi apal in pha thu hanto the naan di tlok sati mii rek, nven rek in dothlot heppi nen truka tun thani krung ipal sodida the nandi. Malam 15. Anto katti naan Mukpu Rinpu ngi krung khat ayu kukchol pik raan, naan akpal na raan asingrel in thungki krung khat thi nandi, naan asingrel in thungki kma tlok sati mii rek thida ado tpal naan roni me. Malam 16. Mii ava mdaksa tun me skol knempok mdo thloi nara kpning roni me mata skol knem mi mdo thloi narang lei dati Egypt paam tha mii rek mdo si pinlet roni me. Leija naanni ava lam trngai da dil akinlet in roni me, dida Mukpu ngi ahin thani do the dok. Malam 17. Ungta mma ngi numei knempok mdo thloi rang peme, mma ngi antok to mkuthut bi lung prhel don le dil kinle sra. Ungu sumchai le ziring knempok ki thloi roni me. Malam 18. Tikarka ungta mma krung paam pal na nongkhom tun mukon phat tungva nolam thimpu rek hin do sil na va nolam laika va mdaksa tumim dok yit chak ra. Malam 19. Ungta ungu mma dok yit ava mma ngi mrin kum pung thu anto thi don le dopat ra titi tam mma ngi nolam le nonat rek thungki pauna rek tha ngi arkida do sin ra, do troi ra, ungu Mukpu Rinpu kti ngi mma ngi nong do thlot ra. Malam 20. Tidit tam mma ngi mdaksa plung bini perlinda dok si kler ma mii rek ka do bin ma nara ungu pauren le da lam le le tha msi ma nara au le mleija mma ngi rin kuk so ti Israel nau rek tun nol hlit da krung ngi apal kpal asra. Balim avang tuni ki nolam knol ma 17 tu persam ina ktua. Bapsi laka periam persam kriya sakim kai. Apan krung ngi sutra lagi pisan sa Jisu anu.